Bann kamarad, bonswar. Zot ti kone ki dan lasemenn, mo ti pe fer demars pou nou fer enn selebrasion nasional du lever du drapeau vandredi le 12 a 15 er, ki nou pa'nn gagn lotorizasion pou fer sa. E dikou, vandredi, yer, mo ti pe proteste kont sa, kont lefe ki nou pa'nn gagn lotorizasion. Aster, avek sa bann nouvel ki nou pe gagne la, konsernan Covid, li pa zidisie ditou de maintenir sa selebrasion ki mo ti pe esey fer la. Donk, mo pa pe fer okenn trik ofisiel laba, pa pe fer nanye kot mo pa pou kav invit okenn, parski pa pou kav invit dimoun, parski pa anvi spread sa Covid la, deza. Alor, nou deza ena sis ka ki bann la finn anonse. Mo pe tann bann lezot sif, me sis ka inn finn anonse, nou pou res lor sis ka. Li bon, mo koumans par dir bann bon mezir ki'nn pran. Li bon ki finn blok frontier pou ki gard plas dan le sant de karantenn, se enn bon zafer. Li enn lot bon zafer ankor ki finn anpes bann vol ver Rodrig, pou protez Rodrig. Me enn move zafer ki zot pe fer, ki gouvernman, mo panse, zot pena lekouraz de fer, on dit en anglais, they don't have the balls to do, Pravind Jugnauth, mo pa krwar ena sa kouraz la, se par rapor o pelerinaz de Grand Bassin. Ti bizin met enn frin la, deswit, parski sa pelerinaz la, la, dimoun pe mars d'enn landrwa a lot, se pli gro vekter ki kapav ena de sa viris la. Ti bizin aret sa o pli vit. Mwa, gete ki mo ti pou fer si mo ti ena any decisional power. Zot dir sa ki mo ti pou fer, mwa. Mo ti pou dispatch enn lekip de sante pou al rod tou bann pelrin lor sime, pou al donn zot bann mask an kado. Bizin donn zot bann mask, donn zot bann sanitizer. E konsey zot retourn zot lakaz, si zot fek kite, si zot pa lwin de kot zot, retourn zot lakaz. Kapav, ti pou bizin organiz bann transpor osi pou ramenn sa bann dimoun la kot zot. Konsernan bann ki deza pre avek Grand Bassin laba, fransman, mo pa tro kone ki kapav fer. Si zot deza tre lwin, just too bad. Me si zot pankor rant andan kot ena maximum dimoun, ti bizin konsey zot rebrous sime, retourn zot lakaz. Se sa ki mo ti pou fer, mwa, si mo ti o pouvwar, si mo ti ena kik decisional power an se moman. Parski, si zot gete, enn ka, enn sel ka. Get lamem la, lasemenn dernier, bann la inn anonse ki le 28 fevriye, dimans, kikenn ti al dan enn legliz, enn legliz kretienn, e bann la pe rod fer contact tracing pou tou bann dimoun ki'nn al laba. Me pandan enn semenn, tou sa bann dimoun ki ti laba la, kot zot finn ale? Zot finn ansam dan lapopilasion. Si ne serait-ce ki enn dimoun inn kontakte sa avek sa lot dimoun ki ti al laba la, me sa pa pou fane partou. Donk, se plizier ka dan lanatir ki ena la. Se sis ki finn dekouver. Ou dir mwa, enn dimoun li inn al dan enn legliz, kapav li inn sante, be sa pa pou spread laba? E bann la pe maintenir 40 er. Sa kout la, kan ou sorti 40 er, ou bizin al dan karantenn, sa kout la. Alor, ki li Grand Bassin, ki li 40 er, bizin met enn frin a sa. Si le gouvernman pena koumsi, doesn't have the balls to do it, me petet ke se bann asosiasion reliziez ki bizin step up e konsey zot bann pelrin ou zot bann devo, retourn zot lakaz, ouswa pa vinn karantenn, pa al Grand Bassin. Sa se lasoz lozik a fer la pou protez lepei. Parski sis ka ki finn dekouver, be, li pou spread enn fason alarmant. E mo tann dir, sa nouvo varyan viris la, si se sa ki nou ena Moris, li spread ankor pli rapidman ki varyan ki nou ti ena lane dernier. Enn lot zafer, si ena bann ka grav la ki gagne, ki ariv a term de sa maladi la, zot kone, o term de sa maladi la, se lamor. Bann pasian la pou bizin ventilators. Nou finn tann dir ki ventilators ki finn aste par emergency procurement lane dernier, zot pa bon. Be kouma nou pou tret bann ka ki nou gagne la? Kouma nou pou tret sa bann ka la? Explik mwa sa enn kout. Donk, bizin, mwa, mo panse lesansiel ki ti bizin fer la, kouma inn gagn sa nouvel la, ti bizin met enn immediate lockdown. Konpran mwa bien. Apre zot koze, konpran mwa bien. Ti bizin met enn immediate lockdown de 2 semenn. Les lekip contact tracing al fer zot contact tracing, al idantifie e al secure tou bann dimoun ki kapav potansielman afekte par sa COVID la. Apre 2 semenn, nou evalie lasitiasion, nou blok sa spread la, alor ki li ankor pe ne, nou blok li la, nou pa les li proceed. Parski la, si pa pe met lockdown, zafer la pou spread, dan 2 semenn, li pou atenn enn nomb enorm de lapopilasion, e la, li kapav tro tar. Tandi ki si nou blok la, 2 semenn la, nou blok li. Nou aret li la mem. Dan 2 semenn, nou kapav reouver. Alor, pou tou les ti lespri ki, dernie fwa mo ti dir sa, ti ena enn ta ti lespri ki ti sote, ki ti dir mwa, "Non, be dimoun pa pou gagn manze, dimoun pa pou gagn sela." Me vomie ki to trase pandan 2 semenn, parski si apre, to pa blok twa 2 semenn, zafer la pou vinn pir. La, to kapav gagn 3 mwa konfinnman ankor, lerla kot to pou gagn manze? Kot to pou gagn kas si to pa pe travay? Donk, zot bizin pans sa bien dan zot latet, ki li esansiel pou lepei, pou zot mem, pou bann dimoun ki pa pou gagn manze sur le long terme, ki li make plis sense ki se blok sa spread of the virus la depi mintenan. Donk la, ti bizin imediatman, si se enn gouvernman ki ena kouraz, la, gouvernman la, li pe anvi fer enn mezir popiler la. La, li pe anvi, kouma dir, pou ki bann kominote indou e katolik, indou par rapor a Grand Bassin e katolik par rapor a Quarante Heures, li pa anvi fristre sa bann kominote la. Li pa kapav dir zot pa al zot lapriyer. Mo konpran sa, me selman nou bizin, parski si li fer sa, li ena enn risk kot bann dimoun la pou ankoler ar li, pa pou revot li. Me la, kouma dir, zot kone enn paran, parfwa, kan ena enn zanfan, bann paran la bizin pran bann desizion dir, parski zanfan, li pa pou konpran li. Zanfan, li pe anvi gagn enn zafer, li pe anvi fer enn zafer, me le devoir du parent, se protez zanfan la. Mem si demin zanfan la pe ankoler pou dir li, "I hate you, je t'aime pas, sipa ki lafer," zanfan la pou boude, oops, zanfan la kapav boude, me le devoir du parent, c'est d'être strict pou li protez so zanfan. Or, la, mo ena linpresion ki lotorite, li pe get so lapo, li pe get eleksion, li pe get so elektora, li pe per so, kouma dir, dimoun pa pou vot zot prosennman, pou ankoler ar zot, deza nou deza bien ankoler ar zot, me zot pe per sa e zot pa pe pran the right decision to remain popular. Se pa sa ki nou bizin zordi. Nou bizin enn gouvernman ki responsab, ki pa inkonsian, ki konn pran bann desizion, mem si so zanfan, lapopilasion, pa pe tro dakor. Li bizin kapav pran sa desizion la for the benefit of the whole nation. Se sa ki inportan ki mo anvi exprime zordi. Enn lot zafer ki mo ti ena pou dir, lekol. Mo kone bann lekol fransez pe repran demin. Alor, eski pa ti pou mie... Get lane dernier, kan ti gagn sa, ti ena enn zelev du collège Maurice Curé ki ti tested pozitiv, e sa ti kree enn gro kao, enn gros frayer, e enn gro tromatism parmi sa bann zelev ki ti laba la, parski zot ti per pangar zot gagn COVID, zot ti. Me deza, mo panse bann la pe al dan lexame la, bann lekol aktiel, bann lekol lokal, bann lekol morisien, zot pe al dan lexame la. Donk, mwa, mo ti pou fer enn apel, gete kouma zot kapav blok sa pou lemoman, pou sa premie semenn la, delay things, donn bann la enn konze, parski pou evit bann la al lekol, ferm lekol pou lemoman, e mo fer enn apel a bann lekol fransez osi, ki pe repran demin, delay sa repriz la, donn bann zanfan la ankor enn semenn konze, gete lasitiasion apre ki pase, gete si pou reouver, si kapav reouver zot lekol ou pa, parski gouvernman pena, gouvernman pa pe pran desizion la par limem. Ok? Mo ti a kontan fer enn lapel o minis de ledikasion, me nou trouve lane dernier ki'nn arive. Zot finn les bann kes la ale, zot pa finn pran le bonn desizion, zot finn reazir tro tar, e malgre tou sa la, e anplis, inn gagn 10 mor parmi enn fiy de 20 an ki, selon bann dir, li ti kontrakte COVID dan enn sipermarse. Zordi mem nou'nn trouve la, inn al dan enn sipermarse a Jumbo, enn ka pozitif, inn al dan enn sipermarse a Jumbo, kot bannla pe fer contact tracing. E le pli pir ladan, se ki bannla pa'nn ferm sipermarse la. Zot pe teste bann dimoun ki a lakes. Bann anplwaye la, zot pe teste, dakor. Me kan dimoun la inn mars dan reyon, viris la, li kav viv 3 zour repoze sur enn sirfas. 24 er dan ler, 3 zour sur enn sirfas. Be si dimoun la inn ale, inn al tous, tous enn ta zafer ladan, dan sa sipermarse la. Be enn lot dimoun ki vini apre, li pa pou tous mem zafer, li pa pou kontrakte viris la. Se pa zis bann dimoun ek ki zot inn gagn kontak, se sur le sirfas ki a osi otour, lor bann prodwi kot dimoun la inn kapav respire. Nou pa kone si dimoun la ti met enn mask kan li ti al laba. Donk, ti bizin omwin ferm sa letablisman la pandan trwa zour, zot. Se bann zafer basic ki mo ti expect gouvernman la pou ena prezans despri pou fer li. It beats me, mo pa konpran. Mo pa, fransman, mo pa konpran ki pe deroule, ki pas par latet sa bann dirizan la, pou ki zot kapav iresponsab a sa pwin la. Aster, anou vinn lor enn teori, lor enn speculations. Mo pa pe dir se koumsa la, hein. Konpran mwa bien, pa vinn dir mwa fake news apre. Mo pa pe dir ke se koumsa. Me, kan nou gagn enn ka lokal, nou kone zafer la pran 2 semenn anviron to develop. Nou bizin kalkil back 2 semenn de sela ki ti ena ki kapav finn koz sa. 2 semenn de sela, ti ena sa delegasion indienn ki ti vinn Moris la e ki pa ti pas par karantenn. Mo pa pe fer okenn konklizion, mo pe donn zot enn fe. 2 semenn de sela, ti ena enn delegasion indienn ki ti vinn Moris, ki pa'nn pas par karantenn. Nou tou kone parski le minis an kestion ti vinn get so metro, so metro, dir li bien, dan Rose Hill. Abe, eski zot finn al fer enn ti letour pou al fer lapriyer Gran Basin? Eski pou al fer lapriyer Gran Basin, zot bizin al aste fri? Kot sa ti bizin al aste fri la? Se bann ipotez, hein, se bann kestion ki mo pe poze, ki mo gagn drwa poze. E travay lor la, si bann dimoun ki ena linformasion kot sa bann lekip indienn la finn ale, met zot komanter, fer kone, parski nou bizin find out. E nou kav sir, hein, ke si sa spread la inn vinn depi sa evennman la, gouvernman pa pou dir nou sa. Parski zot pa pou aksepte letor, zot pa pou aksepte responsabilite. Ok? Donk, se o sitwayin la pou al fer so resers limem, pou al kone kot sa kapav vinn sorti, e pou fer sa, bizin poz bann kestion. Parski pa pou ena okenn komite danket lor la, apre, pa pou ena nanye. Kapav zot kone kouma li ete, kouma li pase, zot pou touf li zot. Nou kone tou kalite cover up ki finn ena. Ok? Donk, vwala, se tou sa bann zafer la ki mo ti anvi dir zot zordi, par rapor o covid, si mo gagn plis linformasion, e vwala. Donk, zis pou repete, mwa, mo ti pou kontan, mo fer enn apel a sa gouvernman la, tou iresponsab ki zot ete, pran enn vann. Ok, pran enn bann vann lasante, swa dan la, pou bann polisie mem, al distribie mask avek sa bann pelrin ki pe marse lor sime la. Protez bannla zot lasante, al distribie sanitizers. Zot ena mem sa par kantite, ale, al done, al devan Gran Basin laba, devan laport laba, distribie mask tou bann dimoun ki pena mask. E dir bann dimoun ki ankor lwin, ki pankor ariv laba, rant zot lakaz si zot kapav. E osi, kouma mo'nn dir, si kapav, organiz transpor pou bann dimoun la retourn zot kot zot, ti pou best. Ankor enn lot zafer ki mo anvi repete avan mo fini live la, se ki lockdown, li inportan. Lockdown 2 semenn, li inportan pou nou protez nou. Pou nou protez zisteman sa dimoun ki pa pou ena kas li pou aste, pou sirviv la, sa dimoun ki travay o zour le zour pou li gagn so manze, pou li aste, pou li gagn so kas, pou li aste so manze la. Kapav li pou kapav sirviv 2 semenn, me kan nou gagn lockdown ki pou dir 3 mwa, pa pou kapav. Pans a bann dimoun la, lockdown now. And then later, we decide si pa kapav reouver. Donk vwala, sete le mesaz ki mo ti anvi pase zordi. E bon kouraz. Mo ti anvi al fer enn ti shopping zordi. Ti inpe tro tar, mo pa'nn resi. E kouma lane dernier, mo ti dir bann dimoun ki ena loto, preferab zot al fer zot shopping dan tanto, aswar. Kot pou ena mwins dimoun dan sipermarse. Les bann dimoun ki pena fason veikil zot, al fer li dan lazourne zot. Koumsa, sakenn so tour pou al dan sipermarse. E respekte bann zes baryer, kouma nou pe dir, rekoumans met zot mask strikteman lor zot vizaz, pa bouz li, pa gard li anba. Mwa, mo'nn fer sa pandan lontan. Yer, mo ti pe protest, mo'nn gard mo mask enn tigit anba detanzantan. Pa fer sa. Gard li lao, rekomans. Lirzans e reveni la, zot. Rekomans met zot sanitizers, rekomans begne kan zot rantre e poz zot linz akote, les linz la 3 zour. Tousala, bien bizin rekomans fer. E ti ena enn lot zafer mo'nn panse la, mo se rapel. Mo pe trouv li. Enn zafer inn vinn dan mo lespri la. Mo pena not nanye, mo dir tou direkteman. Bon, se pa grav, mo pou met enn komanter apre si mo rapel li. E donk vwala, bizin pran tou sa bann prekosion la, rekomans protez zot, kouma zot ti ena pandan konfinnman, kouma zot ti pe fer avan, kasiet zot seve, kouver zot latet kan zot marse, pou nanye, amwins zot anvi rantre rebegne a sak fwa. Donk, rekomans tou sa bann zes la, protez zot fami, protez zot bann personn aze ki ena kot zot dan zot lakaz, parski si zot gagn li, zot zenn, zot gagn li, zot pou rant zot lakaz, zot pou kontaminn dimoun kot zot, e zot kapav perdi zot bann pros, zot bann paran, zis akoz enn inkonsians, enn prekosion ki zot pa finn pran. Donk, se pa enn zafer ki nou pou badine, se pa enn zafer ki nou bizin pran alalezer, se enn zafer ki nou bizin extrememan serye dan fason ki zot pe fer. Mwa mem la, mo ena, merkredi, bann la finn pran mwa pou mo al fer enn live, se mo boulo sa, mo fer bann video. Donk, bann la pran mwa pou fer enn live dan enn lanterman. Pou bann dimoun ki deor, mo finn bizin avoy enn mesaz, dir zot ki mo pa sir ki mo pou kav tenir sa langazman la, parski pou al dan enn fineray la, li difisil. Onetman, li difisil, mo pa anvi al expoz. Si mwa dir mo ti bizin al expoz zis mwa, korek, mo ti kav fer. Me mo ena mo mama lakaz ki mo bizin panse, parski si mo pou al ramas zafer la, mwa, kav mo pou sirviv, me kav mo mama pa pou sirviv. Donk, se pa enn risk ki mo willing to take, les kas. Inportan. Sa ki inportan, se lavi nou bann vie dimoun, lavi nou bann zanfan, lavi nou bann dimoun ki asmatik. Ok? Donk, nou bizin pans tou sa la, bann personn pli vilnerab. Se pou sa ki nou bizin fer nou bann zes baryer pou nou pa fer sa. Kikenn pe dimann mwa ki pou fer bann legliz ki pe fer 40 er. Mo finn koz lor la o komansman de sa video la. Si bann otorite pa pe konn aret sa zot mem, mwa mo fer enn apel o dirizan de legliz, a leveke, o kardinal, a levek, ou whatever. Pran zot bann responsabilite, aret dir dimoun aret vinn legliz. Zot kapav priye dan zot lakaz, zot. Se pa enn requirement ki bizin al legliz, sa. Se pena okenn, Bondie pa pou ankoler ar zot si zot pa al legliz. Okontrer, Bondie kapav ankoler ar zot si zot pe al kontaminn dimoun. Parski zordi la, konbien parmi zot ki deza infekte, ki zot mem zot pa kone? Zot pou dir mwa li pa zot fot parski zot pa ti kone, me li vinn zot fot kan li dir zot res zot lakaz, me ki zot pe al dan bann kominote. Zordi, lennmi ki kapav kontaminn zot, se pa enn etranze. Lennmi, li kapav to zanfan ki'nn al lekol. Li kapav to mama, swa to papa ki'nn al dan enn manifestasion. Li kapav, wi, dan enn manifestasion osi, nou bizin manifeste pou bann zafer, me pa pli maintenant. La, nou gagn ka Covid. Wi, li enn realite, nou bizin reazir koumsa, nou bizin rann nou kont. E li kapav, to lennmi, se to frer ki finn al dan enn manifestasion, dan enn rasanbleman. To lennmi, se to zanfan ki'nn al laba. To lennmi, se to mama, to papa. To meyer ami ki to pe zwenn, to dir, "E to meyer ami sa, to pou tir to mask, to pou koz ar li." Non. Fode pa fer sa. Mo'nn al dan enn fineray lasemenn dernier. Zedi. To trouv dimoun la ek so lapenn, to tir to mask, to anbras li. Normal. Selman, sa dimoun la, tou bann dimoun inn feel parey, tou bann dimoun inn anbras sa dimoun la avan mwa. Savedir, si viris la bizin spread, li pou spread koumsa, se enn realite la. Ok? To pe vini, to dir, to pa pou ofans dimoun la, to pa pou, se enn zafer imin sa, to anvi anbras dimoun la, to prezant to sinpati, to fer li, to tire. Me selman tou dimoun inn fer li avan twa, tou dimoun inn tir so mask. E se koumsa mem ki viris la, se par sinpati la, se par sinpati, par amour pou lapersonn ki to pe fer li, e malerezman, se par sa lelan la mem ki viris la kapav spread. Donk, pran zot prekosion, pa parski li zot kamarad, pa parski li zot mama, pa parski li zot zanfan ki zot bizin relas zot degre de sekirite. Rant lakaz, pa anbras to mama ki lakaz, sa mo'nn aret fer. Kan mo rant lakaz, mo pa anbras mo mama. Mo al lav mo figir avan, mo al lav, kapav lav mo seve, e lav mo lame bien, lerla mo anbras li. Mo pa pou anbras li direk koumsa. Donk, tou sa se bann zes ki zot bizin fer, ki zot bizin mete dan zot lavi de toulezour, akoz, zisteman, de tan dan lekel nou pe viv, akoz de sa maladi la, ki pa get figir. Ok? Mersi zot finn ekout mwa, mo panse mo'nn fer letour, mo'nn resi dir zot sa bout kot mo'nn rapel la. Tienn sa bann zafer ki mo fek dir la. Vwala, mo'nn kouver li. E bon kouraz, protez zot, protez zot zanfan, protez zot gran dimoun. Orevwar bann kamarad.